Ama ding zia ba. Neisi, phattheina hun pha tak mai ei petu masa'n Pathian in lopina chang hen lang, keu Hilltown nei pawlte'n le kawng khat piak ka nuam ua. Ka bawl thei dang um pua, ka kipâk pua, a ka zui thei pua a hile le, a nung zui dingin kawng khat piak ka nuam ua. Zia chu ei ngâk piak hen lang, zia chu ka bawl thei nunung pen uh ahi ti ka hun gen hi. Lawite khan hun chawi piak hen lang, la hun ta hen. Town khanglai RYF te le Neisi hi ka kipâkpi ma ma a, Hilltown sung ah hin ama hi ka hetkhial le, a masapen hi dingin ka gingcha. Ziaziak ah chun khanglaite'n le a phatna leh a hoina gen lo in le, mipite'n le het nung gingcha, nungak fel tak, nungak ginum tak ahi dan, a thu in gen lo le hen le, a umchan, a nunchan le hetthei hi ti hi mipite het dingin ka va gen hen la. Keima khanglaite'n le thilpiak ka pe nuam maw zia chu finance nu'n hung simdok hen lang, zia chu keima hung kichanna hi ngal ahi. Hung sim tha zing ka. Revival Fellowship, Hilltown RCC ngainatna thilpiak, Nungak Tingdoinei alias Neisi Vaiphei, daughter of Reverend Khupkam Vaiphei. Chung Pathian mapuina jal in sum leh pai sana dangka a chawk zaw lo. Chun le zu hepina in tuisik la hi a, pat kik nei thei ding tiang ah hung chawm sei ding in, siamtu guatsa Anglum vêl ah hinkhua hun bithak mang ta ding la hina tawh kiton in, la malam kalsuanna'n maljawlna tamtak tong thei ngei dingin, la khanglai chanpite'n doisakna lian tak tawh zia thilpiak hi ka hun piu ahi. Lalpa'n la malam ah bangkim la tuakna ding zosia in la mapui zing ta hen. Hilltown RYF sik ah Silam, Chairman, Tangval Joel, Secretary. Tu'hin a piakdokna hi. Zia gual hi hak tak ahi. Ei cha le zia gual hin va bawl ding ti hi a ut le ut lo le um thei kâl a. Zia gual a chan doi um tak nei sin. Hun pha, Pathian doitelna lam zui thei a um hi ka kipâk ma ma a. Ama chung leh Pathian chung kipâk thu ka va gen masa. Kei u, RWF headquarter pawl in le thilpiak nêmcha ka va bawl nuam u. Bawl thei dang um talo, i kiang ah um zing talo ding ahina tak tan a hin, a kalsuan lona te a le, nute, ka kochuam chanpite, ti gual hi ei ngainau hi lungsiat ti het a, a mêl a mu ta leh a gel daw zing theina dingin lungsiatna thilpiak, hepina thilpiak bêl khat ka va pe nuam u. Zia pêk zo le ka hun kichai zing ding ahi, lawite'n chawi hen la. Tu'hin thilpiakna hun dan in hung mai ding, Lamka bial, RWF, RYF ti ahi. Ahin, hun hung don, VK College a Neisi lawite, amau hi program chuam khat nei diam u, a kinaw ten dan in hun a dot ziak un, amau chu a masasak hitiu. VK College a Neisi lawite chun thilpiakna hun chu mun khop le kipâk um in e. Pen ma, ko VK lak ah le a kithuah a deu ding in a kong piak sawm uh hi a, ko lawmta lak ah nam tuam tuam kawm khawm ua, huai lak ah Paite bang, huai ban ah Vaiphei bang, huai ban ah Zo, Thado, huai zoh Hmar chihte bang ka om khawm vek ua. Mi tam het lo hin a pi in a, nam tuam tuam kipawl khawm kha ka hi un a, kum nih ka kai khawm sung un a, Neisi toh ka hun a kithei tuah kha ua. Huai ka kithei tuah pen uh, tu in a kum nga bang paita le leng, kimang hilo in a lawmta ka hi na, tuni in a, ko a lawmte na suak khe le uh chih etsakna in a, hiai memento hong piak sawm a, huai pen ka lawmnu'n a hong sim khe dia, huai zoh chiah piakkhiatna nei di ka hi uh. Memento presented to Nungak Tingdoinei, Neisi Vaiphei. Dear beloved friend, as you now blend your life together with each other, we, your friends, take the privilege of wishing you a married life that is full of romance, love, and a lifetime of happiness. Concurrently, joy and tear might intervene in a new beginning, hardships and struggles too. But let the love of you both be what makes you survive consistently. Our prayer is that you do overcome every storms of everyday lives and soar on high with many blessings in all your future endeavors. Wishing you a blissful and prosperous marriage life, presented by PK Toner Squad. Thank you. Lamka Bial te hun pe kit i tinu, amau le thilpiak nuam mun ding ahi ua. Chun RWF, RYF te le, i gingsa na lam in a tinu, a ban ni te ban a chun Vaiphei insung maicham committee te le, chi zawt tak chu le Rayburn College le siluai te le, i gingsa na lam un la. Tun a masapen in Lamka Bial te a pat in thilpiakna hun ka hung kit i tiu. Tuni le hun pha hi pi ma le program ahilo in, tak chang a program bang thei in tak ziak un le Pathian chu pang lum ta inla. Keu le, dan a Neisi chungchang hi i gen ding hi chu dan a local chairman pu'n le a gen ta, vak tam gen da zing i ti. Ama hi chu ki ma ma chu hi, bial sung bep, amau kochuam sung bep le hilo in bial sung zing ahin le, ki kia suapi ma ma zing khat chu ahi na in, a dang chu a zozai gen da tai tin a bawl dan a mat dan la thiam u le chu mat thei tak ahi ti hi, zia khel hi gen na mai in ka tin u. Gen ni le gen te tam a, ama chu hin, nungak sung ma ma, ki tu ma ma, la le sa thei, thu le gen thei hi, bawlmaw hi a nei pua. Pathian thu lam, thu pha lam na na hin a mat thei dek e, mat theilona, a phalona vang mat thei pua'n a ti chu ka bai tha. Malam hi ti a nei ti te kiang in, chanchin tin, bialte hin, nungak ti gual a kithadok te haw hi, bangma kham hilo le le, bial neu cha cha hi le, a lian pipi hilo, neu cha cha hi le le, a kipat, tui a khai di pat a kipat zaw di kham bep bep cha hi ka la pe sek u. Hi chu hung piak ka gu a. Hi chu a lian deu, a kilawm ding mi muna mai za thei ding a lian deu ti ding le kipat zo lo khan ka ti a, neu cha cha ti a. Hi kha hung pe di ka hi a. Hi chu chairman pa hi, contact ahi ziakin hi ta pua'n tin, keima hung kipiak ziakin ka tin, bial secretary ka la hin za in ma. Ken ko ding lian pipi chu ki ngai lo, a kipat zaw di kham bep cha ti kha hi, hi ziakin, hi sa ti ding, ti ken ki chai ngai ding lo. Kona ka sawm ni le li ta ang ki tu sawm ta hi, ka koi ma ki hong pui. Tunin tak sawm thei ta a, tunin ama, zia gual a chang te haw hi kipak kit in, Lamka Bial RWF te in, ka la chial zing u, zia gual a dan na chi pasal ni chi ni chun, ti a kigen sa, Lamka sâng ni hi, ka chial pi nau ka lo chial ken, zia chu tuni in, Vice Chairman, sorry, te chi ka hong ken ka kun sa nang tan. Amasan, zia gual hun pha ei pe a, program zia gual a sim teu mang ta thei a i um ziak un Pathian chu lopina i pe masa hi. Kei un le Lamka Bial RYF ahi. Lamka Bial RYF te in le thilpiak neucha khat ka pe nuam u Neisi hi. A zia ban in neucha khat chom cha mai mai line khat line in Neisi chungchâng ka gen nuam a. Ama hi Lamka Bial â ding ah hin active member ma ma khat ahi. Zia ban in choir a kiti choir Lamka Bial te hin choir ka phudo u kipat a hin ama hi founding member hi, tu tiang ah hin member hi zing nalai ahi i um ka sa a, zing le le, ka i cha sa thadok ding dan in ka um tau a, zia chu a lutna pakhat le ahi. I lopi a thâkdaw ti chu le nang lo ahi ziakin ka i ma mau ahi, ahinla thadok thei ding ah ka um u a, le lam in ka da ma ma zing u ahinla le lam ah chun kei â ding ah le kipâkna ma ma khat ahi. Zia ban in Neisi kiang ah ka gen nop u chu hileh, la loi le paite â ding ah example pha tak ma ma khat la hi. Hen, ettontâk ma ma la hi ti chu ka gen nop kit u hi. Chun ama unau hi ettontâk ahi ua, a pau hina a za ua, zia ban chun a mang thiam u, ama unau hi Lamka Bial â ding ah hin le active ma ma ahi ua. Zia ban in program um hun ahiloleh bang hem tia kipawlkhawmna hun ah hin le mat thei ma ma zing ahi ua, zia chun ka it u ahinla, zia gual ah kochuam dan thiangtho ah kithadok ding ahi tak ziak ah hin keimau i ziak ah chun le i theilo thil ahi ziak ah chun i cha sa ka um thâkdaw i ti chu a vêl ah ka um kit le, la khanglai hun ah ginum tak ah Pathian la zui gual in la nupi hun ah le zui zing dingin la loi le paite, la loi chanpite, la khanglai chanpite, Lamka Bial te'n ka hung thau hi, ti chu ka hung vaithâkna numu hi hen lang, finance nu'n vêl hung chawi intin, zia hi hung piak ka tin, kipâkpina thilpiak ahi, zia hung piak ka tin keu a hung kichaina hi ta. Kipâk um a, thilpiakna hun ahi zing nalai a, tu'hin Vaiphei Insung Maicham committeete, committeenu a ban ah a la kiging dingin Rayburn haw le. Vaiphei Insung Maicham, tuni hin ka chairman pu Reverend Pu Kam leh lawinu'n a cha doi um tak uh Pathian dan thiangtho tha thei ding mu ka kipâkpi ua. Keu Vaiphei Insung Maicham committee hin ei Vaiphei lak â ding ah lekha simte haw'n lekha thiam theina ding uh leh lekha thiamte haw'n service hoi tak tak nei theina ding uh leh talent â te haw numei pawsal pha tak ah a hung nei zel theina diu leh studentte haw'n le lekha thiam tak tak a hung theina diu un, le kochuam lam khantona ding leh politics lam ah te'n le pitin tak ah namte haw hung puito zel theina ding leh, i nam sung ah vaihawmtute haw le, pauchap piak zingin hun leh phat programte haw ka nei zel u. Tichun tuni hun ah hin le ka lawi pa pau, tuna cha doi um tak thadokna ding ah hin ka pauchapnau, ka pauchap piak zing u, chuleh tuni hun ah ka chanu Neisi Vaiphei hin a chiana ding lam ah Pathian malsawmna dong ah cha le naute damtheinate nei ah, phat ah khawsak theina dingin ka doisak u. Zia gual ah chun ama leh damsung ni hunte haw tu hun ah phat tak ah mat zing gual ah hin, pian tak ah hun tak ah mat zel theina dingin, sanapi piang ka ti hi tuni hun ah ka thilpiak theisun tai. A ban ah Rayburn te. Hello. Nervous vai sung ma ma. Kha ma, kha bang za hiam a graduate pan tua pasal nei ching mo hi ko, class ten ka za chang ka gim ta hi pa kiu a. Ka dong thak thak ua. Himaleh a tak ana hi chi di hi. Hi ka hile kum thum mo mo class ka ten ka na hi a. Rayburn a English department hi ka hi ua. Ko mi tam chun ho thei lo, bangza hiam chun ho thei ua. Ko ka hi le Rayburn English honours te ka hi tang pi de ua. Ama tu ai kum thum sung ka na kipoh khona ni chek kon ta lang zek a. Ni se hi le mi pol no chi din te ka chi chu. Ama hi mi pa ngam lo chu hi ki ma le a lui mai a, Mun chi gen chu zin zia hi a. Mai lo huai pa hi ka chi na, Sunday i lo um gen bung te sa hi a lui mai a, thua le a pol na pa mi a sel khol kia. Class na kha, bang hiam i di i so le le, un sel khol lo, lo chi chi poi lo. A chi su mai mai te hi a. Mi zai dam ma ma a hi a, class bang a le hi mi buai huai. Ai, khol kia, ka ti na. Bangza mi cha, ki om vel bol bek i sam ki nai kha. Mai te la ka la om vel bol lo la hi lo la, cha, ne ni lo kha ta om, chi ni te. Bana a pasal lam ti te, chi mai ni, hampha ka sa a, Neisi hi mi zai dam ma ma bana mi pol no, ban mi lui mai ahi na, a pasal lam ti te, bana pasal inkuan te hi hampha ka sak pi son son a, ko classmate ten. ma bana le in lui. In chim a lo ti hi ka khela ma chi dia, cha, ma bana te thil hong sai ka sawm to zia zia la ki pol khona chen leu pian ti lo, on tel thei mi no lo hi na ka i ma ma wa. Nidang in hi high school, degree sung in hi to hong pai ka na sawm te sa ma. Sung mi ka na zong hi ki wa, a sung kuan ten le thei pi ding ka ging ta. Nidang hi sawt pi, sawt sim pi, no ki puat pi sek. Ma le cha, sum zong a ki na hi, poi an na sa lo ding ka ging ta ke a sung te le thei pi ai dia. Hi ma le ka tung nau tung zo lo. Hilele phai kha sung chu te tan dan in ka pang suak sang. Nuam chu ka sa tho in chi di hin te, bana. Ko ta, tu nin tam lo, tam lan ho thei lo ka hi na wa. Loi ti hon ding to hen la, thil lian lo ti sik na hi la, bang na na zam pe mau ya, kon pe wa, i kon pe sak, kon su su na. Ma bana hi pasal lam nei di, kuan in lui ton ki bang lo te hi na. Haksatna ai ke le, lungkialna hun tampi on tua ko de hi na hi. English proverb a an um kha, "After every rainfall, there is always a sunshine," chi, a lungsim a vo gi gi hen lang. Lungke mai lo a, ma tian son to zel hen la, bana ka thu kha lo son son ai di ken. Ama mi nui mai hi na, a nui mai pi ni, a tha na. Dan in ko hen la, ka chi na zel bil. A lung, degree sung ni hi dak lo a um hi mu lo ka hi, a hi hi ki ni na. Hi ma le a dak an di um thang ding. Hi ma le mi nui thei thei a hi a, a nui pian. On tai san ki hen la, a inkuan thak di te hon chi ki sin. I chia, khoi ta gin hi hon lam to, amau le hon lam to le, a chi, ka thu bai kha ko hi, kun pan kon pe zo. Kon pe zo. Presented to Miss Tingdoinei Neisi Vaiphei on her send-off ceremony on the 19th of December 2019 from BA English Honours and Team Picnic. Ama picnic ka class ka monitor, monitress ahi. Ka kipak e, kum zo. Kipak um a, tuna ban chi to zia i tin u. Tuhin RCG, Revival Church of God sung a missionary board te le thilpiakna nei ding chi khun, amau chu man ding ka ko tin u. A ban a hin, hun nunung a, Zangaina Pate Camp a committee ten le missionary board te ban a hin a hun chu a man ngal dingin la kisil dok san le phan. Le kipak um i, Revival Missionary Board te hi nungak tangval zia gual a inchen lochen ti le hen, nupa khat siamna ding a mi tamtak kizam a, ahiloleh nu leh pate zat a kum kum a kisem tamtak um lai. Pathian thu leh la tawh kituak tak a, zia gual a nu leh pa âng sung a lawi leh pai ahiloleh mission kochuamte mai a pi thei ding a, zia gual program hung siamdok haw hi kipakpi um a kisan ziak a chun, missionary board hin missionary nasêm ding a hin gam chuam chuam a pawt khel khel hi missionary ahi pua. Zia gual a Christian inkuan khat siam ding ah numei hi tin pawsal hi ta le hen le Pathian thu tawh kituak tak a, khoi tak mun a le pan la ding kiti hi missionary board te hin kipakpi um a kisan ziak a chun, nungak Neisi hi tuni a pat sa hin missionary board te hin a siamna insung a hin missionary nasêm ding ah hung kisawldok ahi ti hi kipakpina leh a sawldokna tawh kithua in thilpiak neucha khat cha hi a kiguanggal piak in, lian tak le neucha le a kibang bang he ti upate chu, pinzang gu le kucha, silpi gu le kucha ti gual chu lian tak kisim piak le le a mat zi het lo leh phachuam lo, neucha le a mat zi het a lian tak suak thei hi. Zia chun tuni thilpiak hung kipe ding, kipak etsakna hung kipe ding ahi. Chun missionary board lam a secretary pa hi, chun vice pa hi, amaute ni kha in dinpi un a kipak etsakna, chun finance pa leh local chairman ahi zia ama le chela ding ta, a dang oi leh mukhop ding hi tau. Zia ka chun neu kha ei mukha bek lo, a department lam a secretary pa hin, chuleh vice chairman ahi ding hen lang, ei kipakna thilpiak chu a kidok in ka ti ni chu keu hun chaina hi ngal hen lang. Hun nunung Zangaina Pate Camp committee te. Tuni hun pha ei pitu Pa Pathian chu masang kipak thu ka va gen hen lang. Tuni hi Neisi zia ka hung kei pua, ka minsak pa Khupkam zia ka hung kei a. Hi, Khup a kipan zosia hi ka minsak ahi, Reverend Khupneithang ti haw, Khupkam ti haw hi kei minsak ahi ziakin, minsak pa zia ka hung ka hi. Pate Zangaina Camp ma zia, Neisi a pa hi secretary ahi ziakin, hi da le chu keihaw lawi hung kilâkna ding um lo ahi. Zia chu tuni hi a la sêm khawm, a la pang khawm hina dawl a, lawi pa, secretary pa chanu, zia gual a kingaina ding ah programte haw piak ah ka umnau tawh kiton in tuni hin keu le hung kibichil tak hi le le, ka hung pang thei u, kipak um ka sa, zia ban ah conduct in le hun hung va pia, hun ka um ka sa. Thilpiak le ka gen khawm u leh ama secretary hi ama dot ding ahilo, ama dot lo ding ahilo, sum sêmna ding ah kha a kibuai ma ma ing a. Chairman pa tawh ka gen khawm u, ama khan ti kha committee member te kha ban in hung phone a. A bul kil ah kha chu tulai a poimaw hi car ahi, car piak ding ti aw ka tiu a. A zaw car sâng a poimaw zaw kha tulai chu a neu a lian in a poimaw pen chu mobile ahi. I kit u leh mobile le a chia tam a, piak ding dan kha ka gen u leh a doi dan kha hung tam thim ei ziak kha, a man tam a man tawm a hoi hoi lo ti kha um ei ziak kha, i chule kithupu theilo in, tu hi a mat pai ngal ding uh. Bel hawi chu kum khat a khat vei le kimang lo ahi. I hi chu i program kichai chai leh mat ziang thei ding ngal lo hi ka hung piak uh hi. Mat ziang lo ding haw sâng in mat pai ziang ding haw i piak ai le, a effective zaw ti dan ahi. I hi ka hung piak ding uh hi. A kipâk um a, kidoisak a tu mission board te hung gen gual khan, missionary na i ti hi Bible va choi a, guitar va choi a, lampi nung a va vâk khel khel ngai pu, i nasepna zosia, eima mawpuakna kha hoi tak a i sep ai leh, naupang school kaite le a lekhau hoi tak a sim u leh Pathian nasêm ahi. Ziachun eima mawpuakna chiat a, nu'n le nu hina, mo in le mo hina mawpuakna hoi tak a a sep kha Pathian nasêm, missionary hoi tak hi dingin, pate, hun nunung a pate zangaina kiamte'n le, ka doisaknau a thu bep hilo ah zia thilpiak hi hung pe ding kei ua. Zangaina kiam ah chairman upa kei ka man a man hung piak lo piak lo phat e. Kipâk um a, tuna ban sitna zel i tin u. Tuban nei in thilpiakna hun chu sichamchung i phot tan tin, Pu In Chawihoina la nungak Kimsina, ama chu Pathian sawina la sa dingin, a ui, la ka sa masang in thu neu za ka va gen ua. Kei ka hile Neisi naunu ka hi. Kipâk um a, tuni hun tiang ah ka u kiang ah, zia tiang ah tawm ngai suapite mipite zosia kiang ah kipâk thu masang ka hung gen a. Tuni ka la sak ding hile, ka u ngei a ding ah ka pa'n la a la phuak ahi. Jesu Pathian lopina dingin hung sâng ka. Pianthil a pat tuni tiang sâng ma a, damna le pitin a hung sâng ma, Pathian ma